নমস্কার। শ্রীকৃষ্ণ চৈতন্য ভাগবত সংঘর উদ্যোগে আন্তর্জাতিক ধর্মসভা যেহান আজি আয়োজিত অর। হবেদে চলেসে। আরাক জিনিস আহান আহিত পরিলহান। এবেদে এরে আমার ফিজেতলো গিথানক আগো বহেসে এগো। হুদ্দা ফিজেতর ইয়ারিয়া নাগই, বিখ্যাত গিথানক আগো। রবিতা সিংহ। সূত্রধারীগো, রাসধারীগো, যেতাই সমাজ এহানরে আজি পেয়া জিংতা করিয়া থসিতা। এসাদে মানুর ভূমিকা সমাজ এহান জিংতা করানি হাবিত্ত নিয়াম। হান্তে এপেই জিনিস আহান, মানু আহাসি হান্তে আমার ফিজেত এতা কতহানলো বহেসে হান্তে। কতহান জিনিস আমার গিথানকরাংতো হারপানি মনেয়ার। তাই বামুনর ঘরগো, বামুনগর ঘরগর মাংকলহানর মাঝে বইয়া। তে এহান আহান দেখতে অনেকে হুরকাং মনে করতে পারের, এহান বিরাট ডাঙর সেবা আহান। তে এহানর মাঝে হারপানি মনেয়ারতা, কুনহান কিহান খানিক আমারে বুঝা দিয়াইলে। এহান কিহান? ও, মোরে পালং সেটহান। পালং সেটহান নাইতা? পালংর মাঝে এহান নিজে বুনেসতথাং? হ্যাঁ, হ্যাঁ, নিজে বুনে। নিজে। হ্যাঁ। আচ্ছা, এরে এতাতে? এতা নোটারি বয়ল। বয়ল নাইতা? হ্যাঁ, হ্যাঁ। আচ্ছা। এরে এহানতে? এহানউ বয়লহান। আচ্ছা। এতা নিজে হংকরেসিতা নাকি? হ্যাঁ, নিজে হংকরে। ফুতি উহানউ, ফুতি আনতে লইয়া তার পিছেদে সেলাই উহান নিজে করেসি। হায়। এবাকা আসল জাগা এহানাত আহি। এতা কিতা? এহান যেমন কইনারহান, নয়ানমুনা। নয়ানমুনাহান। হ্যাঁ। এতা আমারতা হুনেসিতা, কইনারে আমি বিয়ার সময় সাত পরল দিয়ার। হ্যাঁ। না কিতা? হ্যাঁ। উহান কিতা কিতা এপেইত হাবিতা আসেতা আমারতা? আসে, আসে। নয়ানমুনাহান, কুংহান পইলা দিয়ার, পিছেদে কুংহান দিয়ার, উহান খানিক এরে কম। এহান গজর মাথা। এহান? গজর মাথা। গজর মাথাহান। হ্যাঁ, যেমন কালার কালার বুনতারা। হ্যাঁ। এহানউ যেমন কালার আহান। ধর, এহানউ কালার আহান। এহানউ কালার আহান। এতা হাব্বি গজর মাথা, হ্যাঁ। মানে হাব্বির গজে দিয়ার হানে হানে। হ্যাঁ, হ্যাঁ। আচ্ছা, এতা কিতা নিজে বুনেসত্তা না কিতা? না, এতাতে মেশিনে বুনাতে। মেশিনে বুনাতে। আজিকালিকার পালঙে আতে বুনিয়ার উতা নাওর হান্তে, মেশিনে বুনলে ডাঙর। আচ্ছা, উহান তো মেশিনে বুনানিতে, তাহলে কুরাংতো আনানিতে, কুরাংতো? এতা কিন্তু বাহিরে বুনিয়া আনবে। বাহিরে খায়ায় বুনে ওরাংতো আনবে। আচ্ছা, উতা কুম্পেইরতা? খাইগই বুনের উতা কুম্পেইরতো? এতা রামনগর। রামনগর। তো আমার এপেই শিলচরেদে আমার মানুয়ে বুনেকুরা নেই। নাউতে দে, শুনি। আচ্ছা। তো জিনিস আহান গিরিগি আতে বুনতারা উতা আলাদা। আতে যেমন বুনতারা উতা আলাদা। হান্তে এপেইত হবা জিনিস আহান আসে, লগে আরাক জিনিস আহানউ মাতানি মনাউরিহান, গিরিগিথানি। আমার বিয়াহান এরে নয়ানমুনা এহান নাইলে নাওর। হ্যাঁ। কিন্তু বুনেরতাই কুঙ্গই? আমার হাবিত্ত ডাঙর শত্রুতাই, যেতার সালে আমি নিজর জাতর পরিচয়হান দিয়া নুয়ারিয়া, সুপ্রিম কোর্টে পেয়া আমার জাতর পরিচয়হান দিয়া দেসে, কিন্তু আজি পেয়া এরে ইয়েকনাপা এতা। এতার জ্বালায় আমি আজি বিপদগ্রস্ত। আমি মাঙ যিয়ারগাতা আজি এরে ইয়েকনাপা এতার সালে। তো তানুরাংতো ফিজেত নানলে বারো আমার বিয়াহানউ নারতাহে। এবাকা এরে এহান কিহান? এহান যেমন রাঙা লেইলুম। রাঙা? লেইলুম। লেইনুং হান, এহান কি কিতা ব্যবহার করিয়ার তা? এমে ওরে ফিয়মগর মাঝে। ফিয়মগত? হ্যাঁ। হ্যাঁ। তে এহান ফিয়মগত মানে কুম্বাগা দিয়ার হান কোন জায়গা হানাত পালং হানর? যেমন 3 নম্বর অবধি। 3 নম্বর অবধি তারা। হানতে আমার তা কিতা সাতহান পরল লাগের গো না কিতা? আপনি হুনে তারা যেমন ফুতির মাঝে চারি হান। হ্যাঁ, আচ্ছা। এমনি অন্য তা কান্থা কুন্থা মূল পাকলো পাকলো গিয়া ওরে সাত পরল। আচ্ছা, তে ফুতির মাঝে চারি হান লাগের, উতা এপিত কই হান আছে, দেনার মতো দুহান না কিতা, না হাব্বি আছে তা? হাব্বি আছে। হাব্বি আছে। হ্যাঁ। মেয়েরে তাত্তই চারি চারি হান দিতা নাই, হান এরে তাত্তই না হইতা। এতার দাম কি মে পড়ের তা নয় নমুনা হান? এমনিতে বাকা 2600 বা 2700 লইতা। 26, 2700, এহান লইয়া তাই ডাবল আজিকালিকার পালংগর মতে। হৌহান, লেইনুং হান কিসাদে পড়ে? লেইনুং হান। লেইনুং হান কিমে পড়ের দাম? 26, সেম দাম। সেম দাম। তে এহান ধরিক 26, 2700, হৌহানও 26, 2700, না গইতা? আর এতাতে ইমে আমি সাধারণত যেতা পেয়ার উতা, কিন্তু আমার গিরিগিথানি, আমার হ্যান্ডিক্রাফট, বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরীর সালে খানিমানি করিয়ার কিন্তু পর্যাপ্ত নাগই, উপযুক্ত নাগই। এরে জিনিস এতা পেয়া আমি এরে নিজে বুনেছি, হাই। ঠিক আছে, এহান মাফলার। নিয়াম হবাসে, নিয়াম হবাসে। এরে জিনিস এতা বয়েল কিতা কিতি হংকরেছি। আর গিথানক এপেইত মানু আইতারা তানুর কা বুলিয়া পানি ফুতিও থসে, কিতাও থসে এসাদে হাবির কা বুলিয়া। যেতা হোক, এবেদে এরে টেবিল ক্লথ বারো এরে তা আমার চাদর কিতা কিতি আছে, এতাতে লইয়াই আনেছি, দেখো। এতা লইয়াই আনেছি। আসলে ধর্ম উৎসব যেটা একটা উৎসব আনি হয় আর কি। আন্তর্জাতিক পর্যায়ে যে ধর্ম উৎসব হান হয়, এখানে আমার বিশেষ করিয়া যে এরিয়া হতে, যে লয়াগত করানি হয়, এই লয়া মানুষ উপস্থিতি নিয়াম করে কম দিয়া, এখানে আমার দুঃখজনক হয় আর কি। যেহেতু সাধু সংঘ বা শ্রীকৃষ্ণ শ্রী চৈতন্য ভাগবত সংঘ গো এমন অবস্থায় গড়িয়া উঠেছে গো, কোভিডর সময় এমন গড়িয়া উঠেছে গো, যেবাকা আমার সামাজিক রীতিনীতি, ধর্মীয় আচার ব্যবহার এতা এবার স্খলন পথে আহে, যে নিয়মিত পথে যারগা, ও মুহূর্তে হানর মাঝে গিরকে এই হান যে আমার পুনরুদ্ধার করলো পারা, যেখানে আমার তা আমার সমাজে যে অন্যতম জানা করলা, ও মুহূর্তে আহিলগা। আহানির লগে লগে আমার ফিজেতর প্রশ্ন আহে। আমার ফিজেত বলতে যে ফিজেত পিদিয়া আমার ধর্ম উৎসব বা যে কোনো সাধু সংঘ যানা যেটা, সাপোজ ক্লাব আর কি, আমার রিলিজিয়াস ক্লাব যেটা আছে, ওটা উপস্থিত হইতে গেলে আর কমসে কম মিনিমাম সাম সর্ট অফ ফিজেত হওয়া, এই ফিজেত হওয়া আমার রিকোয়ারমেন্ট, নেম পারা রিকোয়ার করতাম, জরুরি হয় আমার তা। ও ফিজেতর অভাবে আজি বিভিন্ন দোকানে খাইরাং কুইরাং এটা যিতারাগা, ইভেন আমার নির্মল বিউতাই ও পিটাই দে মনে তারা নোয়া করে এখন ট্রেন্ড হান আছে। আমার ফিজেত লো নিয়ে সোশ্যাল মিডিয়াত দেওয়া নিবা বিভিন্ন ইভেন্টে যানা, কিন্তু কুরাং তো যায়। ঘরে বুনানি রীতি হানতে আজ তো 2 দশক আগে, মানে গেল গেল আগেতে আল্লাহ বুনলা, কুটেই বুনলা, ঘরে বুনলা, পাজি কাটে কাটে করলা, ওটাতে নেই লেবে, হ্যাঁ, ওটাতে মাতে পারিয়ার সময়ের তাগিদে ওটা নেই হয়ে যায়। কিন্তু খানি মাই খানা থাকো না, যেখানে আমার কুরাং বিটানিকা, ওরা মিটানি, তাগি দুহান, খালি পুরো না পারবে, উহানও নেই বললা। আজকালকে সাধু সংঘ হানর মাঝে এটা বানা মানু তুলসী, ভারত, বাংলাদেশ, ত্রিপুরা, মণিপুরত মানু আমি বুঝেছি। এখানের মাঝে হুতে স্টল আও দে, ওই স্টল আও। পর্যাপ্ত পরিমাণে থানা যে বসি, ওটা নেই আছে আর কি, নেই। যেখানে আছে, এখানে যেখানে স্টল আছে, তেরে অনেক ধন্যবাদ জানা ওরা কি। যে এই মুহূর্তে না স্টল বহিল বই আমার জাতর সাংস্কৃতিক কৃষ্টিহানরে খানি পুরা মোমবাতি সাদে মিঙাল আহান দিয়া আমারে উপকৃত করেইল। অশেষ ধন্যবাদ দাদা। হাতে কথা চুরি মাতানিতে না মনোরি। লোনা লোনা অইলতা, কোনো অইল অইলাতা? হাই মে লইলা, এতা খানি লইলা। খানি, চাদর চুদর লইলা। চাদর চুদর খানি লইলা। হানতে গিরিগিথানি, এবাকা এরে জাগাহানাত আমি হারপিলাং তা কিতা আমার ঘরে বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরীর ঘরে দে মানু দৌ অইলে বারো বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরীর ঘরে দে মানুর বিয়া অইলে, বড়া অইতারা তা খাই, আমার ই এক না পাউতা। হানতে লগে উতার হাদিতেও আমার চেষ্টা চলিয়া যারগা। এসাদে গিরিগিথানির কা বুলিয়া হাব্বিয়ানে আশীর্বাদ করে দিয়া দিক। গিথানক এগো একাধারে আমার এলানাসা বুল্লে যেতারে হারপিয়ার ও এলানাসা উতালো সংস্কৃতির চর্চার মাধ্যমে প্রচার প্রসার করিয়া গিথানক এগোই সমাজ এহান চিন্তা করে দিরি। লগে এসাদে আজিকার এরে উৎসব এহানর মাঝে সমগ্র লয়াগত্ত আরাক আগউ নেই কিন্তু গিথানকে এরে বেদ মাংকলা হানর মাঝে বইয়া এসাদে নিকালিয়া এহান ডাঙর সমাজ সেবা হান গিথানকে গরকা বুলিয়া প্রার্থনা করে দিয়া দিক। বারো রাস রাখোয়াল কিতা করলেও এসাদে গিথানকরে, বাসক কিতা করলে গিথানকরে নিংসিং অদিবাং। গিথানকর নাংহান রবিতা সিংহ, গাংহান এরে গাঙ এহানেই, পূর্ব কচুধরম। নমস্কার দিদি, অশেষ ধন্যবাদ।